Otu chopun ba pai le jo, ho laga ho ngulum nisi yukum dokum ho ge, hilo bo ubu tulu ho ain tulu ngam kam pai le jo, so se James pago kam atik go ka be kamam de chinam sam pai le jo. Ngok imi ne nijir Tana Etha, ngo Toru Pastoral Range, Laptap nyirkum so ge. Ngok utu jo beta nam si Dogin pota hada 20 ge, hejir 1 ho ge nalain, hejir 17 hang betain. Pe bayi, hejir 1. Ho Pun bo so bumchir tulu sam agam ho le begame. Hejir 2. Ngo no Pun bo Atsi, ye nam rusup sik nam lo, Egypt geda ho ge bo yu bo. Hejir 3. No ngo laga ho no asa pun bo humap. Hejir 4. Doa auto lo don bo, don pol takaram, ho sichi nek auto don bo, de luyam, ho is ura bolo don bo, luchi lutam ke yi kachtab, ngo gap no atkus aktungap. Hejir 5. No buluk ega ho dumpo pehimap, ho bulam humap, ho gap ngo no Pun bo Atsi kane bo Pun bo, ye ngam uyum bua, ak tulu ni chini go gap, ko ho tam om apinam go ngo hal me kalgen. Hejir 6. Hep map de ye ngam abidin, ho ngo gem tulu ngam pedin, ham ho tam le ye nam go tuma nam ap ka kingin. Hejir 7. No ngo Pun bo Atsik emi nam besam beyam ben map, ho gap ye muk emi nam besam beyam ben buam, Atsik ho ni ham ni ha do wa hal beram. Hejir 8. Atsik donu alam mugap le dere de pato. Hejir 9. Al lo go no bo ni tain, ho no bon miling am ni to. Hejir 10. Hep map de kan din ale, ngo Pun bo Atsik donu ale, ho alam no bon akam ni map, no la no ko tupe, ho no nyem ko nge, ho no nyerang nge, ho no pa ne, ho no tun me nge, ho no tubuk tuluk ura lo doga bo, ni do ni nge. Hejir 11. Ho gap al lo ho, Atsik doa ngam, ho sichi ngam, sa solo ngam, ho buluk ura lo don bo ho mulu ham punum, ho kan din al ho donu num, ho gap Atsik donu alam tinam gobla ham dere de ngunum. Hejir 12. Nok an abam mudu sito, ho nok Pun bo Atsik nam geda ge so sim de jiname, nok ala do yu tain. Hejir 13. No ni meng map. Hejir 14. No ni hu nyol bo hin map. Hejir 15. No decho cho map. Hejir 16. Nok dor do pu ngam no halyu hak chimap. Hejir 17. Nok dor do pu dog nam di, nok dor do pu gumra namam no kabi mabe. Nok dor do pu ni hu ngam, ho mu nyira ngam, ho mu pa nam, ho mu sa hebam, ho mu sedamam, ho nok dor do pu dog nam de luyam no kabi mabe. Ho mu sija mo so gom ak tain, Luk pota hada 16 ge, hejir 19 ho ge nalai, hejir 31 hang betan. Nyet bo ni akla Lazarus. Nyet bo ni ak donum, mue mulu ngam kangam bo ejam konum. Ho mui lo hiyam das tisam nyiram ya gup dus lonum. Ho ge un tarban bo, nyira bo ni ak donum. Ho imine Lazarus. Lazarus mue nyet bo ni ge das tis tebul ni kum ho ge chin chinchir yoge buam, hang hum te du tis munum. Ho iki halal, mui ge ga ge unam ya hanum. Ho mui allo go siknum. Ho nyet bo ni he kam siknum. Ho nyet bo ni he uyu po nyoko donum. Ho nyet bo ni he au lepu ngam ko donum. Ho mui kapane, ab Abraham lega ho Lazarus mui donum. Ho mui benum. Ab Abraham, no Lazarus nin so bili to, mui ge lechi chikin ho isam dibyung til, nga ge ai so dia te hal benum. Ho ab Abraham berena, geda ged bolo no hempin ni le donum. Ho Lazarus mui hintir kaj le donum. Ho sija mot so no hintir kaj le dodo. Ho Lazarus mui hempin ni le dodo. Ho nyet bo ni he lok da benum, ab Abraham, geda ged be nga ge bor tulung ne donum. Ho Lazarus nun no bolo bili to, bulam pumsir mom to, bulam betum mom to, nga dok so ha ma dok. Ho ab Abraham bili ne, geda ged be Moses ge lo ngam chen bo, tan bo, nyir kan bo, tugu puyam ben bo, eja donum. Ham tatu sid bonga dodo, ho hiya tatu sima det bonga, sipe kul turap jakam, talail mujiram. Ho sija mo so ngo tunwa amen tan. Mityu pota hada 6 ge, hejir 9 hoge nalail, hejir 13 hango betain. Ho gamnu le sigi yu kamso sip sigi to. Au geda tolo don bo nguluk Ap. No deri bo emine koi alnaka. Nok lepu ngam ham to. Au geda tolo ninam hep kalam, geda ged so no muluk op nim to. Nguluk lo ham de sam solo ngulam jitpe. Ngulam nimur boni asa kam ngule apa jinam hep kalam, nguluk nimur kunamam solo ngulam apa tuku. Ngulam poka yurka mam de jimap. Hep map de ngulam alman bo akung ge yeling tuku. Nuk lepenge ho ature ho yunam nerba chetang go do kinaka. Amen. Pai lincho.